حضرت سید محمد جانباز ولی، یِم چھِ اصلی اصفہان ایرانٕکۍ روزن وٲلۍ۔ ایران۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں میزبان یاسر، ایک بار پھر سے ایک نئے ولاگ میں میں ہوں حاضر۔ آج ہم زیارت شریف پہنچ چکے ہیں حضرت سید محمد جانباز ولی رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں، جو کہ بالکل میرے پیچھے ہے۔ یہ جو زیارت شریف ہے، یہ ہے ڈسٹرکٹ بارہمولہ میں اور جگہ کا نام ہے خانپورہ۔ اب ہم اندر چلتے ہیں اور انشاءاللہ اب زیارت ہوگی۔ الحمدللہ، اب ہم جا رہے ہیں اندر اور اس کے ساتھ ہی ہے مسجد شریف یہاں پہ، اور اس کے دونوں سائیڈ میں یہاں پہ قبرستان۔ اور اس شیڈ میں لنگر تیار کیا جاتا ہے۔ اور جو زیارت شریف ہے، وہ سامنے ہے بالکل۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تۄہہِ کیٛاہ چھُ پانَس ناو؟ مےٚ حظ ناو بشیٖر احمد آخوٗن صٲب۔ بشیٖر احمد آخوٗن۔ آ، أسۍ چھِ حسب نسبی چلان ؤری ییٚتہِ۔ یہِ حظ یہِ ریٚش روٗدۍمٕتۍ۔ ٹھیٖک۔ یہِ چھِ درگاہ حضرت سید محمد جانباز ولی۔ ٹھیٖک۔ یَتھ بٔستی چھُ ناو خانپورہ، ٹھیٖک۔ بارہمولہ۔ یہِ چھُ بارہمولہَس منٛز یہِ اَکھ بوٚڑ اَکھ وارڈ اَکھ۔ یَتھ منٛز یِم تشریٖف فرما چھِ حضرت سید محمد جانباز ولی۔ جان بخش، ٹھیٖک۔ حضرت سید محمد جانباز ولی، یِم چھِ اصلی اصفہان ایرانٕکۍ روزَن وٲلۍ۔ ایرانٕکۍ۔ آ۔ تَتہِ پٮ۪ٹھ آے یِم درس و تدریٖس اسلامُک ہٮ۪تھ، وَتہِ وَتہِ کوٚر یِمو جناب عالی آبیٲری اَتھ دیٖنَس۔ گٔے کشمیٖرَس منٛزٕے پَتہٕ وٲرِد۔ تقریٖباً اوس تَمہِ ساتہٕ جناب عالی یِہُنٛد عمرِ شریٖف 60-70 درمیان۔ 60-70۔ 60-70 درمیان۔ تہٕ حضرت سید محمد جانباز ولی، یِم زاے جناب عالی پننِس وطنَس منٛز، اصفہانَس منٛز، 735 ہجری۔ 735۔ 735 ہجری۔ تہٕ ییٚمہِ دُنیا کوٚر یِمو رۄخصت ییٚتھۍ خانپورَس منٛز، 840ہَس منٛز۔ 840۔ ییٚتہِ کٲتیٛاہَس کالَس ٲسۍ یِم تِمَن؟ تی چھُس بہٕ عرض کران۔ تہٕ یِہُنٛد عمرِ شریٖف اوس تَمہِ ساتہٕ 105 ؤری۔ 105 ؤری۔ 5 ؤری۔ یِم آے حضرت امیر کبیر میر سید علی ہمدانی، تِہنٛدِ پتہٕ آے یِم ہتہِ وہٕرۍ، گٔے کشمیر، آ، کشمیر وٲرِد۔ کینٛژس کالس بیٖٹھۍ یِم یہِ حظ یہِ سرینگرس منٛزٕے، نوشہرہ کِس علاقس منٛز۔ تمہِ ساتہٕ اوس دور بڈشاہ صٲبُن، ییٚمِس بڈشاہ صٲب چھِ ونان، زین العابدین اوس، آ، تِمن اصلی اسمِ مبارک۔ حضرت سید محمد جانباز ؤلیس کریو تِمو واریاہ گِریہ زٲری، دَپیٛاکھ، "جناب عالی، ییٚتی تھٲیِو تُہۍ تشریٖف۔" بالکل۔ آ، بہٕ حظ کرٕ یہِ سورُے نصفِ شہر کرٕ بہٕ تُہنٛدِس ناوس، مگر حضرت سید محمد جانباز ؤلِیَن مون نہٕ کِہیٖنۍ۔ کِہیٖنۍ۔ دوٚپنَکھ، "نہیں، مجھے بارہمولہ جانا ہے، تہٕ بہٕ ہسا جناب عالی بیٚہمہٕ تٔتی۔" کیازِ تمہِ ساتہٕ ٲس پاپُلیشَن ییٖژاہ گٔنۍ ٲس نہٕ کِہیٖنۍ، تہٕ مگر ییٖژاہ گٔنۍ نہ آسنَس منٛزٕے تہِ اوس جناب عالی لوٗکھ جوق در جوق یِہنٛزِ محفِل منٛزٕے، یِہنٛدِس خدمتَس منٛزٕے یِوان۔ بالکل۔ یِم فٲض ہٮ۪تھ ٲسۍ نیران واپس۔ تہٕ یِمن ٲسۍ 1250 سادات سۭتۍ، یِمن منٛز مشہوٗر چھِ حضرت سید محمد، یِم مکی چھِ، برونٛٹھ کَنٮ۪تھ یُس، بالکل۔ یُس آستان شریٖفَس برونٛٹھ کَنٮ۪تھ تۄہہِ حُجرٕ چھُ یِوان لَبنہٕ۔ ٹھیٖک۔ یِم ٲسۍ یِمَن ظٲہری اُستاد سۭتۍ۔ ظٲہری اُستاد۔ آ۔ تہٕ بیٚیہِ اوس یِمَن یُس جناب عالی شیخ الحدیث، شیخ الحدیث ٲسۍ یِمَن سۭتۍ، حضرت شیخ اللہ دادِ یمنی، تِم ٲسۍ یمنَس۔ تَمہِ ساتہٕ اوس نہٕ عرب بِٹیومُت کِہیٖنۍ۔ پَتہٕ بِٹیو جناب عالی، تَمہِ ساتہٕ اوس کُنُے جناب عالی یمن، عرب، مکہ، مدیٖنہٕ وغیرہ اَپٲرۍ۔ یہِ اوس جناب عالی اَکُے، آ، اَکُے مُلک اوس۔ تہٕ مگر یہِ ہسا یہِ، یِم آسہٕ یِہوٚے سٹیٹ ہِش، پَتہٕ گٔے یِم الگ الگ۔ تہٕ مگر جناب عالی حضرت سید محمد، یِم، یہِ حظ یہِ یِمَن اُستاد چھِ، یِم چھِ مکی۔ مکی۔ یِم مکہٕکۍ روزَن وٲلۍ۔ تہٕ یِم شیخ اللہ دادِ یمنی، یِم شیخ الحدیث ٲسۍ، یِم چھِ یمنٕکۍ روزَن وٲلۍ۔ بالکل۔ تہٕ تِمَے ٲسۍ یِمَن جَتھَن قیادت کَران ٲسۍ، تِمَے ٲسۍ ڈِسٹرٛبیوٗٹ کَران۔ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ ٲسۍ جناب عالی کَڑان جَتھٕ، ییٚتہِ تِم قیام کَرٕہَن، تَتہِ ٲسۍ کَڑان جَتھٕ جناب عالی، أتی یہِ حظ یہِ دیٖنِ اِسلامٕچ پرچار کَرنہٕ خٲطرٕ۔ پَتہٕ یُتھُے تورٕ ؤتھۍ یِم، سرینگرٕ ؤتھۍ یِم، ییٚتہِ چھِ ییٚمہِ خانپور پٮ۪ٹھ دوٗر سُہ جاے اَکھ، جانباز پورہ چھُ سُہ ناو۔ بالکل۔ آ، یِہِنٛدسٕے اِسمِ مُبارکَس پٮ۪ٹھ پیوٚو تَتھ تہِ ناو جانباز پورہ۔ جانباز پورہ، آ، بالکل۔ تہٕ تَتہِ روٗدۍ یِم 12.5 ؤرِین۔ 12.5 ؤرِین۔ آ، 12.5 ؤرِین بیٖٹھۍ یِم تَتہِ یَکسوٗیی منٛزٕے۔ جناب عالی ٲسۍ پنٛنِس رَبَس یاد کَران تٔتی۔ پَتہٕ یُتھُے ٲخری ایام وٲتۍ یِہِنٛدۍ تہٕ یِمو دوٚپُکھ، "نہ، وۄنۍ جناب عالی کَرو أسۍ پَنُن ٲخری قیام گاہ کَتہِ، آ، کَتہِ گژھِ تہٕ جناب عالی سُہ تھاوو أسۍ پَنُن فٲصلہٕ۔" یِمَن اوس اَکھ تیٖر کمان تہِ سۭتۍ۔ بالکل۔ تہٕ تھووُکھ تٔتھۍ پٮ۪ٹھ جناب عالی پَنُن فٲصلہٕ کہِ ییٚتٮ۪تھ یہِ ٲخری لینٛڈ کَرِ یہِ تیٖر، تہٕ تٔتی آسہِ میون، آ، تٔتی آسہِ ٲخری قیام گاہ آسہِ۔ سُہ چھُ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ جناب عالی 7 کِلوٗمیٖٹر دوٗر۔ تَتہِ لگووُکھ سُہ، تَتہِ چھُ وٕنکیٚنَس تَمہِ ساتہٕ کَتھ جایہِ ٲسۍ تِم؟ یَتھ جانباز پورہ، جانباز پورہ، صحیح کَتھ، بِلکُل۔ جانباز پورہ۔ تَتہِ پٮ۪ٹھ لگووُکھ۔ تَتہِ چھُ وٕنکیٚنَس جناب عالی یِہِنٛدِ یادگار خٲطرٕ سُہ ایریا سُہ چھُ تھوٚومُت مخصوٗص، اَتھ۔ آ، بِلکُل، بِلکُل۔ مخصوٗص۔ تہٕ تَتہِ پٮ۪ٹھ لگووُکھ یہِ تیٖر تہٕ سُہ بیوٗٹھ جناب عالی یَتھ خانپورَس منٛز۔ ییٚتہِ ٲس نہٕ تَمہِ ساتہٕ بستی کِہیٖنۍ۔ بارہمولاہَس منٛز ٲس جامعہ، جامعہ محلہ، جامعہ چھُ تَتھ وَنان۔ بِلکُل۔ اَتہِ چھُ سُہ جامع مسجد تہِ چھِ اَتہِ۔ أتھۍ أنٛدۍ پٔکۍ ٲس کینٛہہ آبٲدی۔ آ، نہ، ٲسۍ 10-15، زیادَے تہِ ما آسہٕ ہن تہٕ مگر جناب عالی ٲس أتی أنٛدۍ پٔکۍ بستی۔ ییٖژاہ گٔنۍ بستی ٲس نہٕ کِہیٖنۍ۔ یوٗتاہ اوس نہٕ جناب عالی، یہِ ہسا یہِ، ژےٚ خۄدا خٲر کٔرنَے، یوٗتاہ اوس نہٕ وُنہِ بارہمولہ پھہلیومُت کِہیٖنۍ۔ آ۔ تہٕ یہِ حظ یہِ، پَتہٕ کٔڑۍ یِمو پَنٕنۍ یِم رُفقا، یِم کٔڑِکھ، دوٚپُکھ، "جناب عالی، تُہۍ ژھٲنٛڈِو یہِ تیٖر کَتہِ پیوٚو۔ ٹھیٖک۔ تہٕ مےٚ دِیِو پَے۔" آے تِم سٲرسٕے بارہمولہَس چھِ پھیران تہٕ جناب عالی ٲخرَس پٮ۪ٹھ لوٚبُکھ ییٚتہِ۔ تہٕ بَس نِیَکھ حضرت سید محمد جانباز ؤلِس خبر۔ دوٚپہَس، "یا حضرت، سُہ حظ چھُ فلٲنۍ جایہِ جناب عالی پیوٚمُت۔" تِمو تُل تَتہِ تشریٖف، اوٚنُکھ یَتھ جایہِ۔ کیٛاہ؟ اوٚنُکھ یَتھ جایہِ، پَتہٕ بَنیٛاے یِم ییٚتی جناب عالی، سکوٗنت کٔرٕکھ ییٚتی۔ تہٕ ییٚتی جناب عالی گٔے یِم، کوٚر یِمو وِصال تہِ۔ کوٚرُکھ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِس حُکمَس کوٚرُکھ لبیک تہٕ ییٚتی گٔے یِم جناب عالی۔ ٹھیٖک۔ آ۔ تَمہِ برونٛٹھ کٕہٕنٛز بستی ٲس ییٚتہِ؟ تَمہِ برونٛٹھ ٲس نہٕ بستی وستی ٲس نہٕ ییٚتہِ کِہیٖنۍ۔ آ۔ پَتہٕ جناب عالی، یِہِنٛدے سۭتۍ جناب عالی گٔے بستی قٲیِم۔ قٲیِم گٔے پَتہٕ ییٚتی بارہمولہ۔ بارہمولہ، آ۔ ٹھیٖک۔ 24 ربیع الاول کوٚر یِمو جناب عالی نقل ییٚمہِ عالمہٕ۔ نقل کوٚر۔ تہٕ یُس 24 ربیع الاول أسۍ مناوان چھِ ییٚتہِ۔ بِلکُل حظ۔ بِلکُل باضٲبطہٕ پٲٹھۍ چھُ آسان جناب عالی سُہ عرسِ مُبارک۔ تَمہِ دۄہ جناب کٕم لوٗکھ کۭتیٛاہ یِوان؟ لُکھ چھِ آسان بے انداز، بے انداز لُکھ چھِ آسان۔ تہٕ ییٖژاہ وٕنکیٚنَس جناب عالی پاپولیشن چھِ، تَمہِ حساب چھِ جناب عالی یہِ حظ یہِ لُکھ یِوان جناب عالی۔ بِلکُل۔ بِلکُل۔ یوٗتُے یوت نہٕ کِہیٖنۍ، عُرسَسٕے پٮ۪ٹھ نہٕ کِہیٖنۍ، ییٚتہِ چھُ 12 رٮ۪تَن جناب عالی یُن گژھُن روزان۔ ٹھیٖک۔ تہٕ یہِ چھِ جناب عالی مشہوٗر، یہِ حظ یہِ زیارت شریٖف جے اینڈ کے یَس منٛز جناب عالی۔ اَہَن حظ، یہِ چھِ مشہوٗر۔ دور دراز کے لوگ یہاں آتے ہیں جناب عالی، یا ٹوٗرِسٹٕس چھِ بوزان بابا ریٖشی یا گُلمرگ یا بیٚیہِ سرینگرَس منٛز یا بیٚیَن جایَن نِش، وہ بھی یہاں پر آتے ہیں جناب عالی، وہ بھی، ہاں۔ یوٗتُے یوت نہٕ کِہیٖنۍ، یور اگر جناب عالی کانٛہہ تہِ منسٹر، چاہے سُہ باہر کا منسٹر ہو، مرکز کا منسٹر ہو یا سٹیٹ کا منسٹر ہو، تہٕ یور چھُ جناب عالی حٲضری ترٛاونہٕ خٲطرٕ جناب عالی، ییٚمہِ ساتہٕ تہِ بارہمولہ کسی آفیسر کا، کسی بھی منسٹر کا آنا ہوگا، تو جناب عالی یور تِم چھِ واتان، ییٚتہِ ترٛاوان کُنہِ تہِ صوٗرتَن منٛز حٲضری۔ بِلکُل حظ۔ تہٕ ییٚتہِ کیٛاہ، ییٚمہِ دۄہ آسان چھِ ییٚتہِ عُرُس مُبارک، تَمہِ دۄہ کیٛاہ چھِ لگان ییٚتہِ لنگر کیٛاہ چھِ آسان؟ عُرسہِ مُبارک چھُ ییٚتہِ آسان 24 ربیع الاول، ٹھیٖک۔ 23 ربیع الاول چھُ آسان کالچنس یہِ حظ یہِ راتس شب خٲنی۔ ٹھیٖک۔ تتھ منٛز چھُ آسان وعظ و تبلیغ چھُ آسان، ختمات المعظمات چھِ پران تہٕ راتس چھِ گِریہ زٲری کران اللہ تعالیٰ ہس کُن، أمۍ سٕنٛزٕے عمل چھِس انان وسیلہٕ جناب عالی۔ بِلکُل۔ ییٚتہِ چھُ ہر کانٛہہ جناب عالی یُس ییٚمہِ مطلب خٲطرٕ یِوان چھُ تہٕ جناب عالی سُہ فٲض ہٮ۪تھ چھُ نیران۔ آ، بِلکُل، بِلکُل۔ تہٕ پتہٕ چھُ جناب عالی 24 ربیع الاول چھُ آسان ییٚتہِ بوٚڑ دۄہ۔ ٹھیٖک۔ تہٕ مگر تَمہِ دۄہ چھِنہٕ تبرکاتن ہٕنٛز نِشاندِہی کران کِہیٖنۍ۔ تہٕ تۄہہِ خۄدا خٲر کٔرِنۍ جناب علی، پتہٕ یُس فالویِنگ جمعہ چھُ آسان تَتھ، ٹھیٖک حظ۔ تہٕ تَمے جمعہ چھِ أسۍ تبرکاتن ہٕنٛز نِشاندِہی کران۔ اَتھ نِشاندِہی منٛز چھِ حضرت سید محمد جان باز ولی سُنٛد یہِ حظ یہِ شانہ شریٖف، یَتھ أسۍ وَنو کنگا شریٖف۔ بِلکُل۔ ہاں؟ کنگا شریٖف۔ تہٕ آ، بیٚیہِ چھُ کُلاہہِ مُبارک۔ تِم حظ، تِہٕنٛز یہِ حظ یہِ، تِم یِوان ہاونہٕ، آ، بِلکُل، آ۔ تہٕ تِم یِوان جناب علی، تِہُنٛد درشُن یِوان کرنہٕ تہٕ تِہُنٛد دیٖدار یِوان لُکن، تہٕ زَنہِ موہنی وغیرہ ہو یہ بغیر کسی مذہب و ملت کے جناب علی، سکھ بھائی بھی آتے ہیں، ہندو بھائی بھی آتے ہیں، ہر مذہب کے، مذاہب کے لوگ جناب علی یہاں پر بالکل پہنچتے ہیں اور جناب علی اپنی اپنی مراد جناب علی لے کر جاتے ہیں۔ بِلکُل حظ۔ تۄہہِ کوٗتاہ ٹایم گوٚو یَتھ خدمتَس منٛز تہٕ تۄہہِ برونٛٹھ کٕم ٲسۍ ییٚتہِ؟ وٕچھ حظ، سانہِ سَتھ پیٖرِ آیہِ ییٚتِچ خدمت کران کران۔ ماشاء اللہ۔ تہٕ شُکُر الحمدللہ رب العالمین، مےٚ تہِ گٔے وۄنۍ جناب علی بارسَس آمٕتۍ تقریباً 30، 40، 50 ؤری۔ 40، 50 آ، ؤری 50 پٮ۪ٹھ ؤری۔ ووت تہٕ ییٚتی آ۔ حظ۔ آ، بِلکُل جناب علی، یہِ حظ یہِ، مےٚ آے اصلی بارسَس، گٔے مےٚ آمتِس ییٚتہِ 40 ؤری۔ بِلکُل حظ۔ ییٚلہِ یِتھ کٔنۍ سون جد اوس، تٔمِس پتہٕ اوس تٔمۍ سُنٛد نیٚچوٗ، تٔمِس پتہٕ اوس تٔمۍ سُنٛد نیٚچوٗ۔ یِتھَے کٔنۍ سِلسِلہٕ وار پکان۔ یِتھَے کٔنۍ آ، حظ۔ یِتھَے کٔنۍ تہٕ میٛٲنۍ مٲلۍ تہِ کوٚر جناب علی نقل ییٚمہِ دُنیا تہٕ جناب علی پتہٕ آس بہٕ زیادٕ۔ بہٕ اوسُس تٔمۍ سٕنٛدِ موجوٗدگی منٛز تہِ اوسُس بہٕ جناب علی ییٚتہِ، مگر تِتھ کٔنۍ مُجرٲیی ٲس، ذمہٕ وٲری ٲس نہٕ تِژھ پٲٹھۍ کینٛہہ۔ مول ییٚمہِ ساتہٕ جناب علی، پتہٕ کِتھ کٔنۍ کرہو أسۍ ہٮ۪متھ؟ بیٚیہِ اوس تَمہِ ساتہٕ جناب علی مٲلۍ سُنٛد حیا، یہِ نہٕ وٕنکیٚنُک طوٗفان نہٕ کِہیٖنۍ۔ تی چھُس بہٕ تہِ وَنان حظ، تُہۍ ٲسِو حظ بٔے بار کُنہِ، تۄہہِ چھُو حظ بیٚیہِ کانٛہہ بوے؟ نہ، نہ، مےٚ چھُ بیٛاکھ برادر تہِ۔ پَتہٕ اوس تُہٕنٛدۍ مٲلۍ پٔشرونو تۄہی حظ، تی چھُ میون مطلب۔ بِلکُل، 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 تٔمۍ دوٚپ، آ، تۄہی کٔرِو أتھۍ بِلکُل، خدمتَس بِلکُل، منٛز۔ شُکُر الحمدللہ رب العالمین، تٔمۍ کوٚرنَس پروجیکٹ بہٕ۔ بِلکُل۔ آ، تٔمۍ کوٚرنَس، أسۍ چھِ زٕ بٲے بارٕنۍ، مگر تٔمۍ دِژ زیادٕ پَہنَس اہمیت۔ تۄہہِ یہِ چھُنہ زٕٹھنٕے، چھُنہ، بِلکُل۔ جناب علی، مٲلِس چھُ آسان توجہ ذرا زٕٹھسٕے پٮ۪ٹھ۔ زٕٹھسٕے پٮ۪ٹھٕے۔ ٹھیٖک۔ تہٕ تٔمۍ دیُت مے پٮ۪ٹھٕے توجہ۔ تٔمۍ کوٚرنَس بہٕ جناب علی شُکُر الحمدللہ رب العالمین۔ بہٕ کَتہِ اَنہٕ سُہ زبان؟ بہٕ کَرٕ شُکُر جناب علی تٔمِس رب العالمینَس کُن۔ بہٕ کوٚرنَس تٔمۍ منتخب۔ یعنی اَکھ کوٚرنَس بہٕ ییٚمہِ خٲطرٕ منتخب، بیٚیہِ یُتُے یوت نہٕ کِہیٖنۍ، دینی تعلیٖم تہِ دِژ مےٚ تٔمۍ تیٖژاہ کہِ جناب علی، یہِ کینٛژھا لوٲزمات چھِ آسان شریعتی طور، زٮ۪نہٕ پٮ۪ٹھٕے تعلقات مرنَس تامَتھ، بِلکُل۔ وہ میں جناب علی ادا کر سکتا ہوں اور ادا میں نے کیا بھی۔ یعنی یَتھ وَنو أسۍ یِتھ کٔنۍ جناب علی، أسۍ چھِ وَنان کرکٹَس منٛز یِم جناب علی، اَکھ گوٚو بیٹسمین، ہاں۔ بیٚیہِ گوٚو بالر، تہٕ بیٚیہِ گوٚو آل راؤنڈر۔ آل راؤنڈر۔ کیٛاہ؟ یِتھَے کٔنۍ شُکُر الحمدللہ رب العالمین۔ تہٕ بہٕ چھُس ہٮ۪کان جناب علی یہِ حظ یہِ شریعتی طور کوٚرنَس بہٕ پَنٕنۍ مٲلۍ باخبر اَتھ منٛز جناب علی۔ بیٚیہِ دِژٕن مےٚ یِمَن ہٕنٛز تربیت۔ تربیت۔ آ، بِلکُل۔ بیٚیہِ کوٚرنَس بہٕ یَتھ سۭتۍ جناب علی منسوٗب، نہ، یہِ گژھِ خٲدِم، یُس أسۍ یہِ حظ یہِ پُش در پُش آے خدمت کران ییٚمہِ دربارٕچ، تہٕ یہِ گژھِ روزٕنۍ اَسہِ چالوٗ، تہٕ اِنشاءاللہ۔ اَتھ کوٚرنَس جناب علی، اِنشاءاللہ۔ اَتھ خٲطرٕ کوٚرنَس تیار بٕے۔ بِلکُل۔ وارٕ تھٲیِن اللہ تعالیٰ، پھٔلرٲیِن اللہ تعالیٰ، ہر أکِس پھٔلرٲیِن، بِلخصوٗص یُس یہِ اَمن ییٚتہِ ییٚمیُک أسۍ وٕنکیٚنَس ژھانٛڈو چھِ بِلکُل، بِلکُل۔ کران، ہر اکھ بلا مذہب و ملت کے جناب علی، یُس جناب علی ہر اکھ چھُ یژھان جناب علی یَتھ کٔشیٖرِ منٛز کہِ اَمن، آ، اَمن گوٚژھ بیٚیہِ اللہ تعالیٰ تِتھَے کٔنۍ بحال کَرُن، یِتھ کٔنۍ اَز برونٛٹھ 40 ؤری، 50 ؤری، 60 ؤری، 70 ؤری یُس بایی چارہ ییٚتہِ اوس جناب علی، سُے گوٚژھ قٲیِم تہٕ دٲیِم، آمیٖن۔ قٲیِم روزُن۔ اللہ تعالیٰ دِنہٕ تۄہہِ تہِ بصحیح سلامت پٲٹھۍ تھٲیِن۔ ہر أکِس تھٲیِن بصحیح سلامت پٲٹھۍ۔ اَسہِ تہِ تھٲیِن اللہ تعالیٰ بصحیح سلامت پٲٹھۍ۔ وآخر دعوانا أن الحمد لله والسلام علیکم۔ الحمدللہ، زیارت مکمل ہو چکی ہے، اب ہم نکل رہے ہیں گھر۔ اگر آپ کو آج کا ہمارا یہ ولاگ اچھا لگا تو ہماری ویڈیو کو ضرور شیئر کریں۔ ملتے ہیں اب نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے بیٹھیے، اللہ حافظ۔